ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓸ ꓕꓱ ꓘꓶꓽ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓾ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓙꓰꓽ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓥꓳꓽ ꓙꓰꓽ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓾ ꓔꓬ ꓔꓶꓸ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓾ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓾ ꓕꓲ ꓡꓯꓸ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓾ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡ ꓐꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓗꓪ ꓟ꓾ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡ꓾ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓜꓲ ꓫ ꓢꓴ ꓬꓳ-ꓦ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓔꓳꓹ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓶ ꓞꓲ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ ꓥꓪꓽ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓞꓲ꓾ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓙꓱꓽ ꓗ ꓟꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓐꓰ ꓦꓰꓼ ꓡ ꓢꓲ꓾ ꓟꓸ ꓒꓽꓳ꓾ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓠꓯꓹ ꓡ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓱꓽ ꓗ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓳ ꓔ ꓡ꓾ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓶˍ ꓡ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓢꓲ꓾ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓱꓸꓼ꓾ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟꓬ ꓡꓱꓸꓼ꓾ ꓕꓲ ꓫꓬꓼ ꓡꓱꓸꓼ꓾ ꓕꓲ ꓙꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓱꓸꓼ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓶꓽ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓒꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓱꓽ ꓗ ꓟꓸ ꓒ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓽ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓶꓽ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓞꓳꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓡ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓢꓲ꓾ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ-ꓡꓳ-ꓘꓳ ꓗꓪ ꓬꓯꓼ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓒꓬꓹ ꓜꓽ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓖꓴꓽ ꓜꓴꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓦꓴ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓔꓲꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓡꓳ ꓔ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓙꓰ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓜꓽ ꓖꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓫꓱꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓡꓱ ꓬꓲꓻ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓔꓳꓸ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓫꓱꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓵꓽ ꓓꓳ ꓢꓴ ꓢ-ꓟ-ꓡꓲ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓡ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓔꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓛꓬ ꓞꓲ ꓐꓰ ꓛꓴꓽ ꓡꓱꓼ ꓙꓱ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓜꓲ ꓕꓱ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓕꓳꓼ ꓡ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓜꓲꓽ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓪꓰ ꓤ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙˍ ꓡꓳ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓓ-ꓠ-ꓣꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓒꓯꓼ ꓣꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓪꓰ ꓤ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ꓾ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓣꓱꓽ ꓗꓷˍ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓚꓱꓹ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓢ ꓣꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓬꓹ ꓜꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓶꓽ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓡ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓞꓳ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓒꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓫꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓯꓸ ꓠꓯ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓜꓲꓼ ꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓡ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓕꓲ ꓖꓼ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓻ ꓜꓲꓼ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓞꓲ ꓬꓰ ꓡ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓢ-ꓟ-ꓡꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓔꓲ ꓒ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓓꓳꓽ ꓓ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓩꓴ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓗꓷˍ ꓙꓰ ꓗꓷ ꓬꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓳꓻˍ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓙꓰ ꓗꓷ ꓬꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓟꓬ ꓢꓲꓽ ꓒꓴ ꓢꓲ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓢ-ꓟ-ꓡꓲ ꓐꓰ ꓬꓴ-ꓓ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓔꓲꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓔꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓐꓶꓽ ꓗꓪ ꓐ ꓙꓽˍ ꓟ ꓢ-ꓟ-ꓡꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓔꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓻ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓓꓻˍ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓞꓹ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓧꓪꓽ ꓞꓲ ꓟꓲ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓫꓬꓹ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓜꓲꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓡ ꓟꓴꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓜꓲꓽ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓰ ꓤ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓴ-ꓓ ꓟꓽ ꓥ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓴ-ꓓ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓤˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓝꓳꓸ ꓗꓳꓸ ꓙꓰ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓚꓱꓸ ꓟꓶˍ ꓟ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓡꓱꓸ ꓓꓻ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓙꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓽ ꓞꓻ ꓓꓯꓼ ꓡꓰ ꓓꓶꓽ ꓔꓲꓸˍ ꓟ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓶꓽ ꓔꓲꓸˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓓꓳꓽ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓴꓸ ꓜꓲꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ꓾ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓥ ꓟ꓾ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓧꓪꓽ ꓞꓲ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓜꓲꓽ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓫꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓢ-ꓟ-ꓡꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡ꓾ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓝꓴꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓘꓳ꓾ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓝꓴꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓯꓸ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓓꓳꓽ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓾ ꓔꓲꓸ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓓꓳꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓱꓹ ꓙ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓗꓷ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓻ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓑ ꓬꓲ ꓢꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓑ ꓠꓬ ꓓꓻ ꓡꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓰꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓢ-ꓟ-ꓡꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥ ꓟ ꓠꓴˍ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲꓻ ꓙꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓝꓴꓸ꓾ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓝꓮꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓝꓴꓸ꓾ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓱꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓲꓻ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓫꓬꓹ ꓕꓱ ꓙꓲ ꓡꓯꓼ ꓢ ꓟꓳ꓿